2021-тәи ашықәс алкаауп аԥсуа ламыс зновеллақәа рыла адунеи иалазырҵәаз Миха Лакрба 110 шықәса ихыҵреи апрозаик, апоет Иван Ҭарба 100 шықәсатәи ииубилеии разгәаҭарала. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы аҳҭнықалақь Ахадара аҵара усбарҭа аԥшьгарала еиҿкаан «Дарбанзаалак ихатә ԥеиԥш даԥҵаҩуп» ҳәа хьӡыс изауз ахәылԥаз. Уи хықәкы хадас иаман ахәыҷқәа аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи рылааӡара, арҿиаратә ҟазара злоу аҿар ралԥшаара. Аҟәа аҵара усбарҭа иаҵанакуа ашколқәа зегьы аиднаҭлара, аиԥылара ахәылԥаз Иван Ҭарбеи Миха Лакрбеи риубилеитә ахәылԥаз ҳәа аҵара усбарҭа адҵаԥҟала имҩаԥаҳгоит. Уи иашоуп, сынтәа абри ачымазара иахҟьаны даараӡа ирацәоуп ибжьажьу, аха аҵарашықәс хыркәшо, иаҳараӡагьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература, ҳхәыҷқәа рзы азнеишьа, агәыблара, аԥсуара рылааӡара, анаҩс, Миха Лакрба иновеллақәа даараӡа акрызҵазкуоуп, убри азыҳәан дара ашколқәа гәаҳәарыла ирыдыркылеит. Иахьатәи аныҳәа ҳара иаҳнарбоит шаҟа ахәыҷқәа ирдыруа рхатәы бызшәа, шаҟа ахатәы бызшәала иҩуа, асахьаҭыхра, уи анаҩс ақәгыларақәа. Абарҭ зегьы ааидкыланы иҟоуп ажиури аихшьалара ҟаҵо, ари иахьа ныҳәоуп, уи аныҳәаҿы иҟоуп иаҳа еиӷьу, алкаа ҟаҵо иҭабуп ҳәа раҳҳәо. Аныҳәатә хәылԥазы даҭааит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Алахәылацәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Уи адагьы арҵаҩцәа рзы аԥышәеизырҳаратә семинарқәа рымҩаԥгаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Иахьа имҩаԥыжәго аныҳәа даара сеигәырӷьоит. Гәыкала саҭааит шәышкол. Исҭахуп ахәыҷқәа иахьа ишәаҳауа, иаҳҳәап, шәзымԥхьаз, шәаԥхьап ҳәа. Ажәеинраалала, ановеллала, ажәабжьала. Сшәыҳәоит, арҵаҩцәа, ари ашкол акәымкәа, егьырҭ ашколқәа, Аҟәа ашколқәа. Шәааи, имҩаԥаҳгалап асеминарқәа, иаарту аурокқәа. Саргьы ааԥхьара сышәҭа, сымҩахыҵуеит, ҳрыԥхьалап, ҳалацәажәалап, ҳаламыс, ҳаԥсуара ҳалацәажәап, ирбарц, ираҳарц. Саргьы ашкол санҭаз убарҭ роуп ановеллақәа са сзыԥхьаз, убарҭ рыла сара исцеит, издырит аԥсуара захьӡу, аламыс захьӡу, апату захьӡу. Сшәыҳәоит, убри еиҿышәкаа, ашықәс нҵәаанӡа хынтә-ԥшьынтә раҟара ҳаибабар бзиахоит. Аламыс азышәаҳәаҩ Миха Лакрба еснагь иԥсадгьыл аԥеиԥш дазхьаауан, ипублицистикатә кьыԥхьымҭақәа рҿы уи игәҭынчымра шьахәла иааирԥшуан, аха деицырдыруа дҟалеит аԥсуа қыҭақәа дрылсны еизигоз ахҭысқәа знылаз аизгақәа «Аламыс», «Аԥсуа новеллақәа» рыла. Урҭ рҿы ҟазарыла исахьаркны иаарԥшын аԥсуа дзықәшәоз, ихлымӡаахыз, илахьеиқәҵагаз, ма ирччахәгаз ахҭысқәа рҟны иламыс аԥыжәара шаиргоз. Аҩымҭақәа 20 инареиҳаны абызшәақәа рахь еиҭагоуп, урҭ рыла иҭыхуп акинофильмқәа. Иусура уҳәару, идырра уҳәару, иаамысҭашәара уҳәару, иԥсы еиԥш бзиа иибоз идгьыл гәакьа Аҟәа ырԥшӡо, длеиҩеиуа, ақәаҿ дахьықәыз, иҭеиԥш мацара аӡә даԥсып уҳәарын. Егьарааны дубаргьы деилахан, егьарааны дубаргьы дыццакуан. Знымзар-зны тәамҩахә имамызт. Ииҭахыз рацәаҩын, дызҭахыз егьиҳан. Иара ибзоураны аԥсуа ламыс аӡбахә ҳара ҳтәылаҿ мацара акәымкәа, аҳәаанырцәҟагьы акырџьара ирҳәо иҟалеит. Уи дпатриот иашан, уи динтеллигент дуун, уи аԥсуа жәлар рԥа Миха Лакрба дуаҩын. Акәац даара бзиа избоит, убри сзааг. Ибзиами, акәац, дырганла акәымкәа, аҵәы иахаҵаны. Ааи, ааи, аҵәы иахаҵаны иӡны. Амца дук иамырбакәа. Ааи, ааи, инахараны. Ахәысхәа ақәыԥсаны. Ахәысхәа-махәысхәа ақәыԥсаны. Аџьымшьгьы хыхны иақәыԥсаны. Ааи, ааи, аџьымшьгьы. Апырпылгьы цаҳәцаҳәуа иаманы. Оо, апырпылгьы. Иҟан. Нас ишәымоузеи? Убра уахәаԥш, егьырҭ иаауҭаху зегь ҳамоуп. Котлет пожарски, убри акы гәылаԥшьны иҳәахьан, убри сзааг. Иагәыларымҵакәа ахаа-мыхаақәа зегь иагәыларҵоит. Иагәыларҵо торт ду џьыбшьома, иааг. Иҟан, иҳаман, аха инҵәеит. Бысхыччома, амла сыԥсит. Убра уахәаԥш. Амла сыԥсит. Абыржәы аборш сымазгьы хәсанк инареиҳаны исфон. Уи аибашьраан исфалон, исзааг. Ибзиами аукраин борщ! Ааи, ибзиоуп, иааг. Иҳамаӡам. Бысхыччома, нас ишәымазеи? Убра уахәаԥш, зегь ҳамоуп. Зегь ҳамоуп ҳәа арахь акагь шәымаӡам. Апрозаик, апоет, аҳәынҭқарра ауаажәларратә усзуҩ Иван Ҭарба иалкаау иаԥҵамҭақәа иреиуоуп ароман Амра ҳара ҳҿы игылоит. Уи азы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Иара дышқәыԥшӡаз ажәеинраалақәа иҩуа далагеит. Урҭ акьыԥхь рбахьан Аԥсни уи анҭыҵи, иагьеиҭаган еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Иван Ҭарба исценариқәа рыла иҭыхын асахьаркыратә фильмқәа. Данқәыԥшыз инаркны Иван Ҭарба иааиԥмырҟьаӡакәа арҿиаратә усуреи аҭакзыԥхықәра ду змаз амаҵура дуқәеи идибалон. Аус иухьан Аԥсны аҵарадырра аминистрс, Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс, акоммунист партиа Аԥснытәи аобласттә комитет амаӡаныҟәгаҩыс. Иара ирҿиаратәи, иуаажәларратәи усурақәа рзы аиҳабыра ианаршьахьан акымкәа-ҩбамкәа аҳамҭақәа. Иван Ҭарба аханатәгьы арҿиаратә усура, ауаажәларратә усура иаҟәыҭханы дахәаԥшуамызт. Иара еснагь гәаҵԥыҳәҳәарала аԥсҭазаара агәеилашьара далагылан. Аԥсуа жәлар зыргәырӷьозеи, изыргәамҵуазеи, ибзианы еилкааны иман. Апоет ижәлар рхьаа ихьаан, ргәырӷьара игәырӷьан. Дарбанзаалак ихатә ԥеиԥш даԥҵаҩуп, ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аҟәатәи ашколқәа рхаҭарнакцәа еицлабуан исахьаркны ажәеинраала анагӡараҿы, Миха Лакрба иновеллақәа рыла ақәыргыламҭақәа раарԥшраҿы, иара убас атема иашьашәалоу ахыҭҳәаақәа рыҩраҿы. Бызлаиаз аиарҭеиԥш ҟәашӡа быҟан, иҩахьаз бнапқәа са сахь ибырхон, амш ҿыц ҩагылон наҟ адәныҟа, бара усҟан адунеи баԥхон. Аԥсабара ацәа иалҵны иҿыхон, ашара иазгәырӷьо шьыжь аԥсаатә шәаҳәон. Амра цәырҵуан, амш аҵых иаҟәыхуа, бара бзы наӡаӡакәа иҭашәон. Алашара зцәыӡуаз быбла ҭхаха, са исыхәаԥшуан уаҟа ишанханы, сыла ихылаӡомызт ацәа хаха, бхы абааӡа ақәҵо стәан ба бханы. Сацәшәон бсымбаӡакәа бцар ҳәа, сгәыӷуан, издыруада ма деиқәхар, ибымазҭгьы хьаа са сгәы шәар ҳәа. Ма ибҭахызҭгьы бажәа са исаҳар, сеиҭымхар ҳәа бшәозҭгьы бара усҟан, знапы саныбҵаз лыхьӡ смаҳаӡеит. Хымш рышьҭахь адгьыл бырҭан, бзиала мҳәакәа сныжьны бабцаӡеит. Изылшодаз бара бышьҭахь санра? Ан зыԥсахуа дҟалаӡом рҳәоит. Бара боуп исцәыӡыз, мамзар амра, сара сзыҳәан уи шыԥхац иԥхоит. Аицлабра аӡбаҩцәас ааԥхьара рыман агазеҭқәа Аԥсны, Аҟәа, Республика Абхазия аусзуҩцәа Наира Сабекиаԥҳа, Елана Лашәриаԥҳа, Леила Ԥачлиаԥҳа. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз ашколқәа рхаҭарнакцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ашәҟәқәеи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Рамо Камкиа, Амш ахҭыс.